Conversamos, di ñöhu̱. Ma ndo̱ hinda tsa̱ da nza̱i nu jar döhnini Mꞌönda. Hadi, be̱hñö Lipa. Gi ꞌbu̱kwa manꞌagi? Hö, mande da pengu̱ꞌbe Ngoxthe. Ga ꞌbu̱hwi nu Ngoxthe? Ndi mbeni ngi me̱wi jar dönzabi Akapulko. Hinꞌö, hinda me̱mbe. Ga me̱be jar dönzabi Ngoxthe nuna ar bes, ngetho ar je̱ye̱ bi thogi hinda hobe jar dönzabi Akapulko. Mi o̱tꞌe xi ngu ar tse̱, ne zömbu̱ mi ꞌbu̱i xi ngu ya jöꞌi jar ñöni ar dönzabi. Penö mar tsa̱ ndi hñudi nꞌa. Temꞌu̱ gi mö di ge jar dönzabi Ngoxthe? Da tsa̱ya̱be xi na ñho nupꞌu̱. Ga ndathiwi? Ma ndo̱ bi zo̱ ar ndutse ntsꞌe̱di ar ngötsꞌi ar moyo, pe nubya bi mengi bi mu̱i xi na ñho. Di johya xi ngu ya da o̱de nöꞌö. Nuna ar ñhethe da ꞌbu̱ꞌbe nu Ngoxthe. Ma ndo̱ hingi nzömbi jar döhnini Mꞌönda. Di pe̱tsꞌi ma tsa̱ ga xiꞌi ke tobe hinxta ꞌbu̱i nu Mꞌönda. Xi na nza̱tho nupꞌu̱, da nebe xi na ngu. Ma ndo̱ nza̱mpꞌu̱ johya nupꞌu̱, tetsꞌe ja ya döta ndo̱ngu. Da hobe xi ngu nupꞌu̱, ya xta ꞌñetꞌbe ga pengbe nupꞌu̱ ar je̱ye̱ da ku̱hu̱.